گلیں چاروکاں، مرچی اے کمبا کہ کپتگاں سیمی روچیں، اولی روچا ہور بوتگ ات، کمبا کپتگ اتاں، زی ملک آباد، نظر آباد، کشکلات و آسیا آباد ء عوام اتک و کار کت و یکیں روچا وتی بجلی بحال کو۔ انو مئے کرا موجود ایں استاد مولا بخش، کشکلات ء جند ء جمنند، دیم آئی ء اے بابت ء استاد ترا جست کنگ لوٹیں کہ اے بار بار مئے کمبا کپگاں، گوستگیں سال ء 14 کمبا کشکلات ء کپت، و انو پدا سے کمبا گوستگیں پنچ کمبا کپتگاں، انو سے کمبا کا، اے کمبانی کپگ ء وجہ چی کہ آیا اے کمبا دیر ایں، اشانی بن ہلاساں یا دگہ سببے ہستیں؟ جی سر، اے کمبا ایشی کہ اے جاگہ پچیں جاگہے، ادی کمبہانو دیر ایں، ایشانی سپورٹ نہ لگتگاں، تار نہ لگتگاں سیڈاں، اے نزوراں کمبا، ہمے کہ گوات کے ہمے ایریا ہا کمباں بار بار دور داں۔ و دومی مئے ٹانس ایں ادا جتا، ایشی ء سے چار رندے ہمے وڑا چو دور داں مارا نقصان بار کاں۔ ما تقریباً لکھ دو لکھ کلدار ایشی سر ء خرچ کتا۔ بار بار سوچیتی دور داں جلا۔ ما سک ادا پریشان ایں۔ اچو گواتی بھی بس ہمے ایریا ء کمباں دور داں۔ ما وا حیران ایں چے مسئلہ ایں، ما سک پریشان ایں۔ استاد، اے کمبا کہ کپگایاں، تئی خیال توکا کہ اے بالیچہ پیڑر عوام ہستیں، اے اگاں وتی مدد وت تیتا کہ ادا نوں سیاسی لیڈر کہ ہستاں، آ وکے راہ حسابا آئینی مدد گون نیست، درستیں کار بوگاں، کمبا کپگایاں، درو وتی مدد تیتا بوگاں، شما اے عوام درستیں گون انگو، تئی خیال عوام چندہ بکن، ہرچ کمبئی کہ بونی ناکارہ، جیسا کہ تو انچو نام گے اسٹے نہ لگتگاں، ہیلپر نہ لگتگاں کپگایاں۔ اگاں عوام اے ہیلپر ہرچی اگہ ہیلپر نہ لگتا کمبئے ہیلپر بجاں، او بونی خرابیں بنا ببنن، تئی خیالا کپگے چانس کمتر بھی؟ کم، باز کم بھی۔ شنی ہیلپر بلگاں، اے باز کم بھی، پرچہ گوات مئے علاقے زیادہ کوہ تا خوراک ہے۔ جی۔ اے سیدھا یا تار روگاں۔ اے سیڈ آ سیڈا ہیلپر بلگی، اوشانی بون ہرچی کہ نزوراں، اے یعنی برائی بباں، بالکل اے داراں وتارا۔ اچھا، تئی خیال نکمان تو تمپے جندا چی بالچہ پیڈر شروع بی تا میر آباد برو، اے سیڈا چا کلاوا برو۔ ہاں۔ تو چو ترّوکے مردمے، تئی خیال کوان ایریا جیسا کہ چو استاں آج مرمت کنا گوٹاں بونی خراب؟ اے نظر آباد، اے پورا ہمیں وڑا بلے نظر آباد بگر، جی، آسیا آباد تک تمپا۔ اے ایریا سک نزوراں۔ اچھا، نزور تئی خیالا اگاں شنی بن بنائینگ بباں، چو چانسز ہیں گواتے چیزی، ہاں، بھی بالکل، نقصان کمتر بھی۔ باز کم بھی، باز کم بھی، پرچہ شنی ہیلپر بلگاں، اے بن بنائینگ بباں، باز کم بھی، بازیں ما بنائینتا، ما شما عوام ما بنائینتگاں، آں داشتا ہوتا۔ اگاں درست ہمیں وڑا بنائینگ بباں، داراں۔ مہربانی۔ اے ملک آباد ء گوں کشکلات درمیان کمبہ ہاں کہ کساس چار کمبہ کپتگ۔ یعنی مرچی اور بوتگ سکیں تیزیں اور یا کہ کشکلات ء ملک آباد ء بلچہ گوستگ آنگو ہور نرتگ۔ گواتی ہستاں چوگل۔ اے کمبا چاریں کپتگ، ہمشی سببا اے کدی مہر مہر دروچ چنگا اور خرابی گپ ایشی کہ کمبہانی جند پرشتگاں، کپگ ء ساتھ ساتھ آ پرشتگاں اور نوں ضرورت بوگا ایں کہ دگہ کمبے قوم ہمیشہ کم کم پیدا کیں اور اشریا یہ وشیں گپے اور یہ کمبے مزید ضرورت بھی تقریباً چار کمبے اور بس نوں تار آلریڈی کشتگ، بس چاڑی نہ گوٹا سر برا۔ اور میک کنگ لوٹاں۔ اور چاریں مرچی باریں وتی ترتیبی تک مرچیگا تک باند صبح تک، تا باند کی تقریباً نیم روچا تک بلکہ تک شاید شر بباں۔ تو تنی کہ تا حال ہمشی کہ نیم گھنٹہ گھنٹے ساری وہ کپ لگائیں چنگ شانگا۔ تو امید کریں جلدی قوم کہتے ہیں شاید کا اپنی مدد آپ۔ یہ کمبا تقریباً 25 سال پرانے کمبا ہے، تو جنک بوتگا۔ نو کمبا جن مطلب کہ چینج کر دیا، مٹی نہیں دیا۔ وہ باقی تو زمین اتنا بھی خراب نہیں کہ ادا کمبا چو بھی ہے تو، وہ باقی ورنہ ہوتا تو سر بڑے اور ہی ہوتا، مطلب، باہر پروگرام کیا، تو آئے تو مطلب کمبا کرتے نا، وہ باقی کمبا مت پالتے، نہ زمین پالتے، نہ علاقے مردم پالتے۔ مئے علاقے مردم باز ممنون مشہور ہے، سول سوسائٹی ہے، وہ باقی کمیٹی کے آتے ہیں، تعاون ہے، کتنا، اب سے کمبا کال کتنا، باز کمک مارتے ہیں۔ خاص کر کمبا کہ کپگا یا کمبا کپتگا ادا عوام تو چی اندازہ تا گندے کہ کمبا کپگا عوامی کار گندے چی اندازہ زورگیں؟ واقعی آ طریقہ کہ عوام زورگی زورگا نہ گئے نہ چو کم و باز تئی خیال توکا تو بالکل، عوام چہ دور گئے، اپنی مدد آپ کے تحت، مطلب ادا دگہ سسٹم وغیرہ ادارے نہیں، ادا کہ موسم واپڈا دگہ چیزیں ما ادا گندگا نہیں، دگہ سرکاری سطح ما ادا کمک کی چو خاص تعاون کی گندگا نہیں، سوائے میونسپل کمیٹی یا ٹریکٹر و بیسیاں تا نظر آباد ء، گوں ملک آباد ء، کشکلات ء و علاقہ ء مردم مارا باز سپورٹ کنگا۔ گوں ما ہمکوپگ۔ و مئے درستی سنگتاں، سوسائٹیاں، و اے درست مارا سپورٹ کنگا۔ و سیاسی حوالہ مئے مردم ہوں گون انگو۔ مئے سنگت سوسائٹی دو سیاست ء گوں تعلق داراں۔ ہر کسی ء، ہر الگ پارٹی ء مردمے آ ہم گون انت۔ ما آیاں منت ء گریں کہ آتکگاں، مئے گوما ہمکوپگ بوتگاں۔ و دگہ زری معاملہ مطلب شیں کہ ہمے سنگت مئے سوسائٹی وتی وتا چندہ کناں، بازیں مسئلہ گوں مسئلہ حل کناں۔ بجلی ء مطلب شیں کہ مردم ء واسطہ ضرورت ہے، پوری عوام ء ضرورت ہے، تا میر آباد ء بگر تاں باز تکلیف ہے۔ و درستی مردمانی منت ء مگریں کہ آتکگاں۔ و ما امداد بگٹی ء ہم منت ء گریں مرچی کہ آیا اے معاملہ ء توکا وتی ٹک۔ گلیں چاروکاں کہ انچو شما مردمانی گپا اشکنگا ئے، منی وتی خیال ء مطابقا کہ اے کمبا بار بار کپگایاں گواتے وجہ چی، کشکلات ء ایریا کمو ما انچو جست پرس کتا، کشکلات ء جندے مردماں اشی کشکلات ء زمین کمو سورگیں و اے کمبا ہم دیریں، اشانی بن ہلاساں، بن ہلاساں تے و پدا گیشتر مسئلہ اشیں کہ ما وتی نزانتکاری ء وجہ بازیں مردم بوتگاں اشانی ہیلپر ہما دور کتگاں، دزتگاں تے و بازیں کمبا کہ ہستاں اشاں ہیلپر پن نیستیں۔ اودا نصیر گچکی صاحب ء ٹرانس کہ لگتا کمو آ دیما ظاہر بیت تاں کہ تگا برو کورجوا بازیں کمبانی ہیلپر دور کتگاں۔ و باز ہمے نشئی بوتگاں، نزانتکاریں مردم بوتگاں، شہ ہیلپر دور کتگاں و ہمے ہیلپر ء نہ لگگ ء وجہ بازیں کمبہ بن خرابیں، آ بن کپتگاں و تمپے جند کہ شروع بی، تمپے جندے ہمے چگوگے جندے، ہمدا جندہ کمبہ استاں، شانی ہیلپر نہ لگتگاں، چوٹاں۔ اے کمبہ آوکیں ٹیمبا گواتے بہ بی یا دگہ مسئلہ بہ بی، یک کمبہے کہ کپی آ مزید مردماں نقصان داں۔ گوستگیں سالاں چو 14 کمبہ کپتگا، چہ ہما کشکلات ء زونگ واردے ٹاور ء بگر تاں کہ دگہ ادا نائب صاحب ء لوگانی کرا تا 14 کمبہ کپتگا۔ ہمے وڑا بار بار گوات کایاں شہ ہیلپر نہ لگتا۔ اگاں منی خیال ء توکا عوام چندہے بکنت ہیلپراں، سرکاری سطح ء کرا آوڑیں سپورٹ نیستیں و لیڈرانی حساب ء ہم مارا آوڑیں سپورٹ گون نیستیں۔ بلے اگاں ما سپورٹے بہ بی، عوام وت وتی مدد تحت اگاں ایشانی ہیلپر بجاں، ایشانی بنا ببنائینی، منی خیالا اے پریشانیا ما وت درستیں عوام بالیچہ پیڈرے بچت کت کنیں۔ و باقی کمبا کہ استاں، اے کمبا ہم نوں باز دیریں یلا سنگوں۔ نوں ہمے چیز سبب ایں کہ اے نقصان بوگا ایں، شما گندگا اے پشتا کار بوگا ایں و عوام اے کارا وت کنگا ایں، وتی مدد تحتا کنگا ایں۔ انوں ماشاءاللہ، عوام ءَ دگہ سپورٹ گون ایں، ڈنی سپورٹ گون نیست ایں۔ شریں وڑے عوام وتی ہمے چندہ کاں، بازار لوگے 100 کلدار، 50 کلدار، ٹرانسی 2، 3 ہزار کلدار، ہمے حساب ءَ عوام وتی کار ءَ کنگ ءَ ایں۔ چند گروپ ہمراہی ءَ گوں۔ ایشاں چہ آگا چہ سئے کمبا مئے بالیچہ پیڈرے کپتا۔ اے بلند توجیل ءَ گوستیں چکر مرونی محنت کتا کہ اے کمبا اڈ کتگاں، بازیں جہد و کوشش کتگ۔ اینگو آگا کتگ، کم چندہ چوندہ کتگ، کمبا اڈ کتگاں تو بک کتگاں، برابر کتگاں، بجلی بحال کتگ۔ من لوگا تو مزنیں شکریہ ادا کتگ توجیل ءِ۔ او پدا انوکیں زکی گواتا پدا دو کمبا چگل داتا۔ پدا یک کمبے انگا لپتا۔ سبیگینے، مرچی سبیگینے کاراں سنگت پارٹی۔ مرچی چیف آفیسر تو امداد بگٹی ءِ باز منتوار ایں کہ مارا 20,000 کلدار کمک کتگ۔ انوں ایشانی کار کنگا ہاں، سیمنٹ زرتا، ریک زرتا، مزدور گپتا۔ او ایتگیں مردم توجیل ءِ سجہ، درستیں سنگت، درست رنگ و کارا گون انگو سجیں عوام بازار ءَ۔ بل بالی چاہ روت بلے مردم دانگے تو دوائی ظاہر نہیں۔ کہ ای جاگہ کہ ہستیں، اے دیما گواتے روک زیادہ تیز بی، پرچہ مئے ایریا کو مئے بچاریں۔ مئے کرا مچکرک مئے بازار ٹچ ءَ ایں اور اودا گواتے تیزی کہ ہستیں اودا کم بی۔ منی خیال ہمیشی کہ ادا ہمی واسطہ کپاں کہ ای جاگہ گواتے تیزی کم زیادہ ایں اور سنگتانی کار ستا کرزاں کہ آ اچو محنت کنگا۔ خاص کر لتی مردمے ناما من گراں کہ آیانی یک بلائیں قربانی ہے، جیسا کہ اسلم عثمان ایں، کفایت اللہ ایں اور دگہ عتیق صاحب ایں، مارشل صاحب ایں، ماسٹر رفیق صاحب، اے درستانی کار ستا کرزاں کہ آ انچو کمبا کپاں، انچو دوشی کہ اسی بیگا کہ کمبا کپتاں، دوشی ڈائریکٹ کہ کمبا میں کپتا۔ اے مطلب اے سنگتانی یک کوشش ہے، بلے ما عوام کہ ہستیں، ما سپورٹ نہ کنیں اے چیزا۔ ما وت ہمے گپ اش کتا کہ باز مردم گوشگیں کہ اے مردم زر چندہ کناں، چون کناں و زراں انگو آنگو کناں، بلے ما ادا گندگاں کہ ادا کار چچو مشکل ایں، چچو زر خرچ بوگا ایں۔ اے درست چارگ لوٹاں، بایدیں اگاں ما اے چیزا اگاں وت نیائیں کار نہ کنیں، ما زبانی گو ما سپورٹ بکنیں اے چیزا۔ منتوار اش من دوستان۔ اچھا، گلیں چاروکاں، میں ملک کمبا کپتگا، میں حال کمبا کپتگا، کا تو قدر جگہ تیار نہیں۔ پرسو درگا یا، بلے 4 سال 5 سال قدر پرسو درا، بلے دویں سے قربان رکھنا تو اسی کمبا جو تھا۔ کا جو گلیں چاروکاں، تو چیز کا زیادہ۔ ہاں، بات کر۔ چیز کو بات ضرورت ہو؟ شیر چیز کے؟ شیر 20 کلدار ایں۔ تو چیز کو بات ضرورت ہو؟ من 100 کلدار برف زوریں۔ سارے برف زورے تو۔ تو چیز کو برف زورے؟ ہاں، لادی برف زوریں۔ لادی برف۔ فیملی باز ایں۔ اچھا۔ تو لادی برف زورے تیار ایں واجہ بلے؟ مطلب، آ، ہمیں دوست ہوں، بیکا مردم کہ لادی باز دورگ آیا۔ بلے وقتی کہ چندہ رو چچو زر دیاں۔ 250 کلدار لوٹی۔ او، 250 کلدار؟ 250 کلدار وجہ چیئے کہ چطوری چی 550 سوال کنا۔ برف رسی وارگا بابا چنگا چیز در دی۔ لادی برف بہت چیز کو ضرورت ہے تو۔ ہزار بار کے نہ کاسٹری فریج یا کو تو نہ دے فروٹی۔ ہاں، گپ پورا می۔ زبردست ہے۔ واجہ۔